ສະບາຍດີ, ຂ້າພະເຈົ້າຊື່ນາງ ແຮມມີ ບຸດສະດີ, ກຳລັງສຶກສາຢູ່ທີ່ມະຫາວິທະຍາໄລແຫ່ງຊາດ ສາຂາຄູຟີຊິກສາດ ປີ 1. ມື້ນີ້ຊິມານຳສະເໜີປະຫວັດຂອງນັກວິທະຍາສາດທ່ານໜຶ່ງທີ່ມີຊື່ວ່າ ຈອນ ໂລຈີ ແບດ ເປັນຜູ້ສ້າງໂທລະທັດສຳເລັດເປັນຄົນທຳອິດຂອງໂລກ, ນຳພາໂດຍອາຈານ ປາວີ ສຸວັນນະວົງ, ເຊິ່ງຈະເປັນແນວໃດນັ້ນ ໄປຮັບຊົມກັນເລີຍ. ການປະດິດສ້າງຫຼາຍໆເທື່ອ, ບາງເທື່ອກໍບໍ່ສາມາດກຳນົດໄດ້ຢ່າງຊັດເຈນວ່າໃຜເປັນຜູ້ສ້າງມາກ່ອນ, ເພາະມັນເປັນຜົນງານຂອງຫຼາຍໆຄົນ. ນັກວິທະຍາສາດບາງຄົນຍັງສືບຕໍ່ເຮັດວຽກຂອງຄົນອື່ນ, ເຊັ່ນວ່າຊຸດໂທລະທັດ ທີ່ເປັນຜົນງານຂອງໃຜຫຼາຍໆຄົນ. ໃນຂະນະດຽວກັນນີ້, ວະລາດີມີ ເຊີລີຄິນ ວິສະວະກອນຊາວອາເມລິກາເຊື້ອສາຍຣັດເຊຍ ໄດ້ປະດິດທໍ່ຮູບພາບເອເລັກໂຕຣນິກ ເຊິ່ງເຮັດວຽກໄດ້ດີ ແລະ ໄດ້ກາຍເປັນແບບຂອງໂທລະທັດໃນປັດຈຸບັນນີ້, ແຕ່ຜູ້ທຳອິດທີ່ນຳໂທລະທັດອອກມາເຜີຍແຜ່ ແມ່ນ ຈອນ ໂລຈີ ແບດ. ຈອນ ໂລຈີ ແບດ ເກີດເມື່ອວັນທີ 14 ສິງຫາ ປີ 1888 ທີ່ປະເທດສະກອດແລນ, ເປັນລູກຊາຍຂອງພະນັກງານທີ່ເຂັ້ມງວດ. ໃນໄວເດັກຂອງລາວ ລາວຈະມັກເຈັບປ່ວຍສະເໝີ ແລະ ບໍ່ຢາກໄປໂຮງຮຽນ. ແຕ່ລາວກັບມັກສິ່ງປະດິດຕ່າງໆ. ຫຼັງຈາກຮຽນຈົບວິສະວະກຳໄຟຟ້າຈາກກລາສໂກ, ຕໍ່ມາລາວໄດ້ເຮັດວຽກເປັນວິສະວະກອນຜູ້ຊ່ວຍໃນໄລຍະໜຶ່ງ, ຕ້ອງໄດ້ລາອອກຈາກວຽກຍ້ອນຢຸດພັກເລື້ອຍໆ ເນື່ອງຈາກການເຈັບປ່ວຍ. ຈຶ່ງເຮັດໃຫ້ການຫາລ້ຽງຊີບໂດຍວິທີອື່ນ ເຊັ່ນ ການຂາຍສິ່ງຂອງຕ່າງໆ ເຊັ່ນວ່າສະບູ, ແຕ່ກໍລົ້ມເຫຼວ. ແຮງບັນດານໃຈທີ່ເຮັດໃຫ້ ຈອນ ໂລຈີ ແບດ ຄິດເຖິງການສ້າງໂທລະທັດ ກໍເນື່ອງມາຈາກ ລີເອໂນ ມາໂຄນີ ໄດ້ປະດິດເຄື່ອງສົ່ງສັນຍານ ແລະ ຮັບສັນຍານວິທະຍຸທາງໄກ. ຄວາມຄິດນີ້ເຮັດໃຫ້ ຈອນ ໂລຈີ ແບດ ຈິນຕະນາການເຖິງການສົ່ງພາບທາງວິທະຍຸຂຶ້ນມາ. ນັກວິທະຍາສາດຫຼາຍຄົນໄດ້ຄົ້ນພົບວ່າ ເມື່ອແສງຕົກລົງມາເຖິງວັດຖຸທີ່ມີຄວາມໄວຕໍ່ແສງ ເອີ້ນວ່າເຊເລນຽມ ຈະເຮັດໃຫ້ເກີດກະແສ ໄຟຟ້າຂຶ້ນ, ແສງສະຫວ່າງຫຼາຍຂຶ້ນ, ກະແສໄຟຟ້າກໍເພີ່ມຂຶ້ນນຳ. ພາບຖ່າຍທີ່ດີມັກຈະມີບໍລິເວນສະຫວ່າງ ແລະ ເງົາທີ່ມີຄວາມເຂັ້ມຕ່າງກັນ. ດັ່ງນັ້ນ, ຖ້ານຳພາບຖ່າຍມາວາງໃກ້ແຜ່ນເຊເລນຽມ ແລະ ໃຫ້ລຳແສງສ່ອງໄປຍັງພາບຖ່າຍ ແລະ ເຄື່ອນທີ່ໄປທົ່ວໆພາບ, ສ່ວນສະຫວ່າງ ແລະ ມືດຂອງພາບຈະເຮັດໃຫ້ເກີດກະແສໄຟຟ້າກຳລັງຕ່າງກັນຈາກແຜ່ນເຊ ເລນຽມ. ວິທີນີ້ເອີ້ນວ່າການກວດຮູບພາບ. ຈາກນັ້ນກະແສໄຟຟ້າຈະປ້ອນໄປຍັງເຄື່ອງແປສັນຍານ ແລ້ວສົ່ງໄປຍັງສາຍໄຟຟ້າ ຫຼື ຄື້ນວິທະຍຸ. ແຕ່ສຳລັບໂທລະທັດ ຕ້ອງມີການເຄື່ອນໄຫວ. ເຂົາໄດ້ອ່ານວິທີການເຮັດໃຫ້ພາບເຄື່ອນໄຫວໃນພາບພະຍົນທີ່ສາຍໃສ່ໜ້າຈໍ ໂດຍການຄາດຄະເນຮູບພາບຫຼາຍໆຢ່າງມາຕໍ່ກັນກັບຄວາມໄວຂອງສາຍຕາມະນຸດ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ເຫັນພາບເຊື່ອມຈອດກັນລະຫວ່າງຮູບພາບດັ່ງກ່າວ, ຈຶ່ງເຮັດໃຫ້ພາບຕໍ່ເນື່ອງ. ໃນໂທລະທັດໃຊ້ວິທີດຽວກັນ, ແຕ່ມີບັນຫາວ່າຕ້ອງກວດຮູບພາບ ແລະ ຕ້ອງປ່ຽນໃໝ່ກັບຮູບພາບ, ເຊິ່ງໄດ້ວັນດຸ 20 ເຟຣມຕໍ່ວິນາທີ ເພື່ອເບິ່ງການເຄື່ອນໄຫວຢ່າງຕໍ່ເນື່ອງ. ເຂົາເຮັດວຽກໃນຫ້ອງນອນເພື່ອສ້າງໂທລະທັດເຄື່ອງທຳອິດໃນປີ 1925. ເຂົາໃຊ້ການກວດພາບດ້ວຍຈານໃບໜຶ່ງ, ເຊິ່ງເຂົາເຈາະຮູຫຼາຍໆຮູ ແລ້ວປິ່ນຈານຢ່າງໄວ ຕາມແກນ, ເຊິ່ງຖືກໃຊ້ໂດຍການຫັກເຂັມ. ລາວຄາດຄະເນແສງສະຫວ່າງໃສ່ແຜ່ນໝູນວຽນ, ເຊິ່ງຕັ້ງຫ່າງຈາກຕົວຮັບສັນຍານພຽງ 1 ແມັດ. ບໍ່ດົນຫຼັງຈາກນັ້ນ, ລາວໄດ້ເດີນທາງໄປໃນລອນດອນ ແລ້ວສາຍໃຫ້ພວກເຂົາເບິ່ງ. ໃນປີ ຄ.ສ. 1926, ຈອນ ໂລຈີ ແບດ ໄດ້ນຳໂທລະທັດອອກມາເຜີຍແຜ່ຕໍ່ມວນຊົນເປັນຄັ້ງທຳອິດ. ຈອນ ໂລຈີ ແບດ ເສຍຊີວິດໃນວັນທີ 14 ມິຖຸນາ 1949 ທີ່ອັງກິດ ຈາກການປ່ວຍເປັນໄຂ້ຫວັດໃຫຍ່. ລວມອາຍຸໄດ້ 57 ປີ.